Hello guys, apni khan sob ke welcome kuri ase. Dimapur pra moi khan etia Noklak te pahunchi kena ase. Etia journey ja toh, etia hi Noklak town te pahunchi na ase. Yate ekjon baba ghor te ja toh, etia aro bahar te olai ase. Moi khan kam khatam hua piche te, yate laga Noklak te thaka YouTubers khan ke moi ekjon duijon ke meet kuri bole ase. Ekta ekta video ani dibo. Apni khan skip na kuri na sai thakibi. And then moi etu video toh hoile Noklak town khan na, etu khan hi show kuribo. Aro etu apni khan Noklak laga bus driver, tai YouTube channel khuli na ase, aro Facebook line pra kiman jon sai ase, FB page bi ase, follow kuri dibi, and then subscribe kuri dibi, moi link share kuri di na ase. Thank you. Thank you. Alak ki kobo? Nai, ami piche te kobo. Tate kondo tate ase. Yate laga YouTubers ase. Tai ke bi olop piche te interview lobole ase moi. Na lobo nisna eman gari pra berai ase tai. Etu tai laga gari te. This Noklak town bishi sundur jaga ase de. Etu Noklak best YouTuber. Mongsan na Mongchang? Mongsan Naga. Mongsan Naga. Yeah. Bishi sundur jaga ase. Etu puri khan dali na hai. Sundur puri khan. Ena ase de. Poila toh Noklak ena thaka nai na. Ajikali toh Noklak toh bishi change hoise. In my background. Ball kheli ase? Enjoy ase? Acha, naam ki ase? Khanyu. Khanyu. Shiu na Lam? Lam. Lam. Acha, acha, acha. Thik ase. Video banabole jai ase. Hoi, hoi, YouTube. Ses Chang Official. Thakibo de. Hoi, hoi. Ko phale thake apni? Kothokai. Acha, ki bosti ase? Apni la bosti toh? Najane. Na, yate Noklak laga ase? Acha, acha. School jai? Kiman class te? Class 5 par ase. Mon dina jabi na. Moi khan toh apni khan nisna thaka time te class 8 te jai thakise. Mon dina school jabi de. Enjoy kuribi de. Bye bye. Thank you de. Poila toh etu kachar thakise na. Etu bishi bia thakise. Ajikali toh Noklak bi bishi bhal hoi jaise. Ajikali toh sunga. Taxi, taxi bi ahi jaise. Oi. Ekdom rasta bia hoile aro he panga bi ase toh uri toh. Oi, mara. Enjoy. Link share kuri dina ase. Hoi, subscribe kuri dibi. Moi khan age te moi bacha ke interview lua toh kuri ase. Tate ase, etu main town ase, etu khan sob. Aru etu bi par kuri jai ase, olop bishi dangor ase. KBCA, ya. Gari bi yate parking kuri ase. Machang bi banai na ase toh, iman sundor. Etu ase main town, main junction toh etu ase. Etu first rasta dikhi ase, etu moi khan aha rasta na, etu ase. Etu toh welcome to Noklak village na, etu ase. And then etu tan side te ja rasta ase etu na. Ena kuri na moi khan yate para sob manu yate para ahibo na, yate para ahile etu main town ase. Tate side side te ki saman lage sob pai jabo. Etu khan sob ase. Tai khan la na, etu khan main junction ase. Thik he, main main toh sob apni khan ke dikhai dise. Etia toh age te koa nisna ekjon ekjon laga interview videos etu khan anibo. To subscribe kuri na rakhi thakibi, rakhi thakibi. Repeat, continue videos agate ase. Bye bye.